Wesa ma gbo ọmọ kpemi kakere kpa ma wa. Agbo awa kpa itan, e wara. Ọre bhe okhuo rẹ fo ọdọ ọre yẹ. Ọre ọ na hiọn, bi e gie mẹn ne okhuo re. Mera ne mia gi so mera. Ane ira ya bo. Ara ka na ne. Are ma na ne. Ara shi ra shi ne. Ebhe ni, ebi esi yabha. Ẹnu wa na bha sẹ fa nọ sẹbhẹ lu ẹ. Ọ bha fa nọ sẹbhẹ lu ẹ. Madam, ne ne na wa. Ba mu re ji we o. Aba, obokhian. Ebiamẹ. Obokhian, obokhian, obokhian. Ọni kẹkẹ na. Ọ fie ya. Aya ni mẹ ke aya nọ sin. Ẹ ma da rọ sọ, o wa na mi mẹ gha na de nọ sin. Ẹ ya ghe, wo do mu die le, le fie wo wo. Mo gọ nẹ. What's up, Papa? Akọ. Aba, hia ghe rhie na mẹ ọmọn. Ne wo tọ kẹ gbika bha wẹ lu. Ọ mẹ riọ. Ẹ gba na mẹ da ọ hiẹn ra rhie na mẹ ọmọn. Aba da hiẹn bhe ri bha. Gọle, usa ka miẹn ọsẹ na kiki nian o. Aike da mu ẹdẹ bhi alu ẹbho otọ Esan. Emọn bhi o. Aba. Wẹ su gie wa, wẹ bha rhie re bhe uwa ebe wẹ. Owẹ, a ma rie owẹ. Aba khọ. Biọ, biọ, biọ. Ewo, e dukua. Ba ọkọ na ma ya. Uwa. Uwa ma ye, ba ma le bhe na wa. Ọdọ na wa. Obokhian. Wa obokhian. Obokhian wa. Egbe fure. Obokhian. Are me pe ya wo ke ya ene ba me ki wa le fo de. Ọni ke na. Egbe fure. Obokhian, ọ fure. Ọ fure. Obi abi. Ene ye no bi. Obokhian. Obokhian. Bela wẹ ma zẹdẹ rhie ikoro nodẹ? Be sunu bhọ? Ọmọn ilele o, mẹ guẹ hi ọria, mẹ guẹ bha ughori. Ibhokhan ne ye eki, ebha guẹ wẹ mẹ ghe emhin ye ri bhe ẹkọ. Mẹ ki sẹ bhe ni Igbogbodo. Rhumudọ na, ida ọria rhi mu obhi wẹ kpa, ida ọkpa nọ. Mẹ bha rhie na ki ni, eba do bhe ko uwa, eni ẹkhọe mẹ wa. Ekeka wo rẹn. Eni ko wẹ a miẹ bhe odẹ, awo do nọ sẹ yọ wọ mẹ wẹ lọ a. Ọna ni eni iko, iko na wo gba. Mẹ re ata wẹ nọ biọ mẹ, ma miẹ ọ, ọ rhie mẹ bhọ zọ khan nọ kẹre ni nọ fẹ ọghe na. Olo kpa wẹ, ana wa de ko wẹ ba ro ye. Ka bhe, to gbẹ nẹ ọni. Ọzẹ bha na rhie ọkpẹn, ara do guan kan so, udugboli zẹdẹ ye mẹ. Ọ kere akhọ bhe lolo. E ka ki wẹ na re. Mo pe kuo ọkpa wẹ na zẹre. Ani ma dẹ de beria. Some bhe ghe ma zo se ke mi, some bhe ghe ma zo se ke. Wa kẹ akho wa. Ebi ẹnu ghe. Ọmọn mẹ, ya ye, obokhian. Egbe fure? Ọmọn mẹ. Aijesan wa. Aijesan. O bi wolo. O duwa ni yẹn. Aijesan, ya aijesan. Ọmọn, obokhian, obokhian. Obokhian. Abiọ wo. Are be. Ọdiọ dia. Abukẹ fun ra ko ni ele bi ala lọ mi ọnu wa na. Ugbe fo nda udagbare. Uwa ebo agbe. Unu wa ye. Ilo wẹ yan ki uwa ebo agbe, ọ fie di numa numa. Yan ki numa kpẹ yọ wẹ kẹ fo wẹ nu agbe. Ọdọ adugbo ẹdẹ fia. Ebo wa nian. Mẹ wẹ nọ ebo wa nian. Ọyọ ọkpe alu wẹ khi. Ọyọ lọ na hie nọ khi. Ọni ọmọn wu uwa ebe. Ọ gbe rọ ghe re re gia uki. Ọyẹ mẹn. De bhọ ni are ta mẹ. Dọkpẹ a sabọ re ọmọn yi uwa ebe. O gha re ọmọn yo. Ebho yo ni uwa ebe fo. E da ri wẹna nẹ, e da mu ni igho re. Ai wa da do da si mama. A ki ọghi mama, ọ ye de le mẹn ghe ni. A miẹ, a bha ka wẹ, ọye da khọ wẹ a miẹ. Kpurua, mẹ wẹ khẹ. Mẹ wẹ dia khẹ mẹ do ni ọmọn uwa ebe ni. Dia khẹ mẹ, ọkpẹ khọ. Dia khẹ mẹ, ẹ lo pẹ ko da pe ni na, dia khẹ mẹ. Eru kan ko daro. Ejemhen-are. Ebiamẹ. Ejemhen, mẹ tie. Ida ni tama ọdẹ. Be nu gha lu, ọ ye. Ẹzẹ ya mu ilo kpataki nọ khẹ nian a zẹ i ki tie ẹ tama. Wẹ lẹ ikpe mẹ ya na re yan agbọn. Osẹnobulua re wẹ mẹ ọmọn, igho, egbedanmẹ. Wẹ a sẹ bhe ẹguẹ ne ukpe na nian, emhin ri bhe gha mọ ẹbe na re mọ. Ida ni da bhe ẹghẹ na tama, mẹ ho mẹ rhie okhuo ba okhuo. Bege a da miẹn, ọmọ kia vẹ bhe na zagba na ya ya. Ọle da ni tie tama. Yẹhe, obilu, I wo he bu ta ibian mẹ. Ẹmwata ọta. Ọ ko yọ ni ma bun rre, ọ na zagba na, nọ ki ọkpa zagba. Eya na. Esa rẹ ọkpa tan, ọmọ nọ mọ obhi aba nọ mọ obhi o, e da hu wẹ egbe, ọ la dẹ nọ rẹ ha ghe egbe. Mẹ ho na rẹ miẹn bhe ni mẹ biẹrriẹ na, e ki ha mọ obhi aba. Ebian mẹ, ọkpa kere nọ. Wẹ sabọ ni ikpẹdẹ ẹga unu akpo isu kpa. Eni bhe ni mẹ biẹrriẹ na, uwa ebe ne ye, ebha sẹ wẹ nu wẹ tama. Okhuo na, ọ ki ta rọ gbe o. Mẹ ọ tama nu ya ma mẹ gbian ruẹ yẹ. Wẹ bha bha nẹ ghe, imọ ne bun, ikhuo ne bun, ọ la rẹ miẹn ọkpa azagba. Lẹ wẹ ho ni bo mẹ a jẹ mẹ. Ne wẹ ẹhẹn, ọ mọ egegẹ gbe, ọ mọ igho, ọ bha ho nọ rhie okhuo ba okhuo. Okhuo na, a rẹ kẹ khọ mẹ o. A rẹ kẹ khọ mẹ. Ọmọ, ebian mẹ wian wo. Wo wo ebian, ye kẹ fuẹ. Ye kẹ fuẹ, I ra ye ta. Ọmọ. I rhie ọghọ nu rhie ba mẹ. Obi. Kpa nọ bhe guẹ. Okay, sir. Akire gbe khan. Awi isọdọ wẹ ti mu egbọ rọ. Wa ghi sẹbhọ. Ọmọ, wẹ ya. Ẹrẹ ma tẹ. Ivio, ivio, ọdọ ẹ, a mu ekpẹn nẹ. Ọdọ ẹ, a mu ekpẹn na. Wẹ họn rriọ, okhuo nọ ẹre kere uwa, uwa mu ekpẹn na. Ọ ha rrie owẹ ghe ọgbẹdọ miẹn ọrere, ebe miẹn ọkpe o, miẹn ọrere, u ki kpọle. Ọ ni mhan rhie ẹse bhọ rria rre, ekpẹn egbere. Nọ ni dumu ni te nọ gie ẹyẹn na kun sẹ otọ. Ọmọ, eka nọ ta sẹ ni mẹ taba. Isọdọ wẹ khian mẹ bẹkutọ. A wa nu wa kere uwa gan, ọ ni wa mu ekpẹn na nẹ, ọle yan wa, nu gele inu ra na rhie isu wẹ otọ. Igba fún ẹ nínú ní kọ́dọ̀. Igba wọ̀ fún ẹ. Ẹ bá mẹ́rin gbé. Wẹ́ kí ọmọ kíkẹ́ náà sàmì. Ní àwọn ẹgbẹ́ ní àwọn tó dàbí ọ̀gẹ̀dẹ̀ lọ́tọ̀. Àwọn kíkọ́ mẹ́rin gbé gbé. Ọmọ àkùsà òfin wí àṣà òfin sọ́dọ̀. Òfin sọ́dọ̀. Mọ̀ wẹ́ gbé ìgbà díẹ̀. Ọlọ́run wo ló wá yẹ fi ẹ? Ẹ yẹ fi ẹ. Mẹ́rin mi ọ̀dọ́ ẹ̀ bá ẹ lébi. Àbí ọdún ẹ ọ̀dọ́ ẹ̀ wo bá ẹ lébi? Wọ́n máa ẹ fi ọkọ̀ kó jọ inú òwe ẹ. Wẹ̀ hàn ní ìpín àṣẹ fún ọkì àti àmì. Ilé ẹ̀ mọ́ kó. Ayeyeye! Ayeyeye! Yo, aga yo. Ba boke, boke. Yo, ba boke, boke. Yo, ba boke. Ayeyeye! Sẹ sobọ egbe puẹrẹ. Ọsakpa ki ọkpa. Ebi nene biẹ ọna hẹrẹ ẹhi nọ. Whether ena hi ọmẹ, whether ye gele mẹ nia. Ọsakpa wẹ ki ọkpa. Whether gele ọna ro kwe va ẹhi ọmẹ rẹ ẹhi wẹ mẹ ya. Ayeyeye. Kara, kara. Ọye gia heri diẹ. Ọye ọkpẹ de diọ. Iri ọnọ. Baba, wa bia ma da he ọna hi ọmẹ. Ọsẹ amẹriẹ. Ọna hi ọmẹ. Na he ni ọ wa rẹ tọ wa rẹ kha. Iri sisẹ. So wa nọ ki ma he ya. Isẹ. Isẹ. Iri ọnọ. Baba. Oya, obo kha wẹ dẹ. U da dọ le ma ma ya. Isẹ. Baba o, baba o. Isẹ. Ọna hi ọmẹ no ru ẹmẹ. Kara, kara. Obokhian. Kara. Ado. Kara. Ẹgbẹ, ọle gie mẹ, ma rẹ rhie ọnọmọ na gie. Ena mẹ, mẹ ha sẹ na, ni mẹ tama ebi ma nẹ. Mama, ma nẹ emwi, ma rhie ọmọ na ọdọfo, ma yọ ẹkẹ eva. Wa ta ri wẹ ni. Rhie ọnọ bhe gie rre bhe. Ọmọ na rhie ọnọmọ na te ẹgbẹ na gie mẹ rẹkhan ava de sẹ. Bo khian wẹ dẹ. Ọna wẹ, wẹ huẹn, bha khẹ sọri dia, bha khẹ ye ọre sẹ, ma nẹ, iye ọna ruẹ mẹ, iye ọna ruẹ mẹ, tama, iye ọna ruẹ mẹ. Bha rre bhe gia, bha dije bha bulu ke, oruẹn mẹ bha bulu, bha bulu, ege mẹ rre. Wẹlẹ, okhuo ọdiọn, ọle yan azagba. Ikhere okpia mọ bhọ. Ọnọmọ na, wẹ yan wo. Odẹ rhe ọle ba ọmọ koko. Ebọ i rhẹlu, rhẹlu nọ sẹ ọmọ nọ sẹ, rhẹghọ le. Wẹ ya wo, kuro bọ gba nọ khọ. Ba hẹ a van o. Ayeyeye. Ayeyeye. Ayọn kpọle. Mẹ bha họ na gha khọ emwi na, bha bha nọ ya, bha gha nẹ ga. E do mẹ are. Ebian mẹ. Ọ ha fo, bha tie mẹ. E lu ọkhan ru eli. Ba do a si ba re. Bha so ya bha nọ. Ba, ba nọ. Ye, mẹ, mẹ. Aisabọkumwẹ vbe ọ ye mwẹ, anọvbe a ye mwẹ. Aisabọkumwẹ vbe ọ ye mwẹ. Vbe ọ ye mwẹ. Aisabọkumwẹ vbe ọ ye mwẹ. Vbe ọ ye mwẹ. Aisabọkumwẹ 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 vbe ọ ye mwẹ. Ebadiaye khọ bhe kẹre okenete. Gberagberagbe ne bhe kiyan nẹ, uwẹ nọ ki gba nẹ wẹ fiabọ oke. Nene ni nene ye do. Ọnọ kan ni wa. Nene ni nene, ye yi rẹgbi rẹgbi ẹnẹ bhe ẹki yẹn lẹn, uwẹ nọ ki fia bọ nẹ o, ẹbho lo. Obhiaha, Obhiaha e, ye bhọ ki diọ ni? Ọle mẹ ta nu ukpe va. Kpanọ, ọmọ data che mẹ ni dọla mọ, kpanọ, kpanọ. Mẹ rẹ wẹ ri bhe ke uwa. Ìwọ wá rẹ lámọ̀ fún. Yada mi ebe kpọ lo fi o, ayi yọle gha re vbe mi o. Yada mi ebe khọle, ayi yọle gha re vbe mi o. Uwa le kere hala, ayi yọle kpo kha va de gha yo, ayi ọmọ gha yo, ayi asodie gha yo, ayi akọlọ gha yo, ayi asodie gha yo. Ogho! Ogho! Ebe wẹ da khuẹ lo. Ma ni yo fun baba do. Mo bu ha o. Ọria na mẹ na mu ẹdẹ o, mu ẹ, ize mudia kẹ. Mudia kẹ mẹ o. Mudia kẹ, tabe lọ sẹ, tabe lọ, mu ọhẹ o. Abe na mu hẹ. Ọsẹ na fo. Ọmọ ẹkpẹn ye gbe mẹ. Ẹ, ẹ, ọdún gbọ́n tó ló kọ ní, má kò sẹ̀ yó. Ẹ, ló sọ, ẹ, iye yẹn lọ́wọ́ ìgbẹ́ má lè, yóò wò, wò, wò ẹ mọ́ nílẹ̀ yẹn. Ẹ, ẹ, yọ, yóò wò. A lè fi olóko bò ó. Olóko ha mọ́ sa, olóko jọ ní ìlú ilé máa wò. Inú ìlú máa wò. Ọjọ́ máa rẹ̀ ta o. Wọ́n lè fi olóko. Hey, do I jump, mama? Do I jump? Ẹhẹ. Ene ure je de. Eye gele eke okhuo mẹ. Aba, ena aba ma. Aba nọ de na. Ọre egbe oke da gbo yo. Agha mẹ ra ko gele ni mẹ do je yo obọ na o. Egua mo mo de ma, iki mo vo vo. Egbua sama. Sabọ ya share share. Itua. What's that? Ebi si nọ wẹ na wẹ na. Oh. Oni mo da ojo mẹ. Ojo nọ o. Ọmọ, a rẹ mẹ guẹ. Iyẹ khua mẹ. Mudia. Wa họn ẹnọhẹ ọmẹ, ọ ri okhuo wẹwẹ. De nẹga nọ re okhuo wẹwẹ. Ejemhẹn nọ okhuo ọdiọn nia. Ọle nyen ebai. Ọle kpolo. Ọle yo ugbo, ọle rẹ otọ. Uwa zẹ emhin hia, obọ ọni okhuo na na re nọ a lu. Wẹwẹ, okhuo ọsọgbọn ki nu wẹ, okhuo ọjọ ki kpanọ, ọ ki kpolo, ọ ki nyen ebai, ọ ki họ ukpọn, ọ ki yera. Ọni okhuo nọ jọ, zẹzẹ na kida tie ọle Obhiaha. Ọ lele amẹ ọna sọ ni re bhe ja. Nunu wa ni gua. Ọ wa yọ nu wa ni gua. Mudia, de iriọ nọ, i labọ okpia nọ ka mu okhuo uwa. De iriọ nọ, i ka bọ okpia nọ ka mu okhuo uwa. Ọ bha tama, ọdọ nu wẹ abọ. I do na sia na ba, aba bi nene bha tama. Ọdọ ni ba. Ya ki kue jele agbe. Ikhuo re, ọbhi okhuo re. Atọ nọ nu uwa wa gbe. Ikhuo ria. Iriọ nọ bhọ dọ re. Ọdọ ọle nọ le ẹbo, ọ wa lele ọle, ọ wa lele bhe ẹlo. Ẹdẹ nọ do sẹ yan ọle egbe, ẹdẹ ni ọle nia, ọ rẹ wo sẹ yan ọle egbe nọ da ri iche. Hiyo. Bhene idiẹnẹ. Ẹmhọata gini nọ. Igini uwẹ, uwẹ bi ọnu uwa wa gbe. Ọ da mu ọne okpia ni osa. Oho. Be ji uwa ki yẹ sabọ rẹ ha ọne okpia ni osa, ọ da ri ọnu uwa wa gbe na. Mẹ bhe je ni. Ono, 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 ono. Eromhọn uwa na. Wa na eromhọn na miẹn okpia na ba gho nu wẹ ẹbo. Ọ ki ọria esi. Ọ ki wẹ mu ẹ. Ọ ki ama wo na re mu ugbo. Mudia, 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 mudia. Uwẹ, ọnu wẹ mẹ nia wẹ, aba mẹ a ki mu ọdọ re ni mẹ ẹbo, mẹ sabọ wọle mẹ ẹbo. Ana, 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 ana. Ana mẹ na nọ ke ba na misi. Iwẹ ni bi rọ kua. Mẹ tama. Ya wẹ, ya wẹ ibo, ibo. Ọ da so sabọ mu mẹ mọ, owo. A wo bha de fi awẹ ọmọ. Aba ko de fi awẹ. Ole mẹ. Mu wa na. Ono, iya. Ono, iya. Ba re bhe ma bọ khian wẹ dẹ. Na da wa ni ko ni ma do asun nẹ. Ẹbho ni gbogbo wa mama re. A i miẹn ọnọ gie uwa re, na biẹ ọle mọ usu wa ni dodo. Ohono! Iya! Ohono! Iya! Ohono ikunre! Iya! Iya! Oho! Ẹmhọata nu wẹ ta nana. Mẹ de fẹ ọle ke sẹ ẹmhọata nu. Yes, if I get it, get it. Don't get below that, never know. Ye mi ke osoro kola. Inya wa bo lu, ma do ma. Oge mi na mi do. Ejere ka ya wẹ da ẹmhọata nu. Ege mẹ ke a miẹn ọnọ ni, ege mẹ. Ono! Iya! Ono! Iya! Amara ita. Ono! Aye, bile na la mia. Ejima. Aye, ba ikolo. Na le mia, ọdọ rẹ okhuo ọgbọn. Ẹghe mẹ khẹke na da miẹn ghe, ọ gha gbe ẹdẹ ikolo. Iya. Ohono. Iya. Ohono. Iran. Ohono. Iran. Baba gba. Ohono. Ayere. Ẹmwẹ jẹ, ẹmwẹ hian na, ẹmwẹ hian ọmọ. Mo ka tẹ ẹmwẹ na vbe ẹghẹ ne ọ rrẹn. Na, a nẹ, a nọ tọn nẹ, a nọ bọ na kankan mu e, a nọ na kankan na. Wada na, ba gba okota. Okota ne na, ibo vra. Aye, se, se, ma, se, ma, mo, ma, do. Kiro bo, kiro ke, kiro bo. Ohono. Iya. Ehena. Iya. Ehena. Iya. Abengba. Fe. Ema tano. Ọnu wẹ ta ni. Ramude, ọni ihiọmẹ. Ihiọmẹ gbe ne ọ sọle, ọ ke hu gbe. Ọni ihiọmẹ, ọ rrie okuo, ọria bhọ ne ọ ka mọ. Izegbe ma nọ sẹ ne ihiọmẹ, ọ hu gbe. Baba ẹgba. A de gualọ bha rhọ ne ihiọmẹ. Ọmọ na. Abọkhan. Ẹwa ta nọ. Na ke ihe gba ta ya. Emwi ọvbehe rri bhọ. Ọ nọ ihiọmẹ. Ọni igho nọ ẹmwẹ. Avbe ma dọnmwẹ, a de miẹn ọni igho ni. Ugbẹ, ẹdẹ rẹ wia khọ. Wẹ rẹ omiọkhọ, a khian zua gba nọ, a na ihiọmẹ, ka rre fiọ bhọ, wa ki deni rre, ọria a di gba nọ yọn si bhe wia khọ, ọ ki ko omiọkhọ ri bhi azagba. A ma rre owẹ suọ kherhe, omiọkhọ ki, egia ki rẹ yo, I khian gua ne otọ rre, a ki gha mu ọria na la rere, I gha da ruẹ. Iya! Ohodo! Iya! Ohodo! Iya! Ẹhiaghe! Ẹhiaghe! Tuẹ ọmọ ki gbo diọ le. I bha miẹn ni gbo di tama le ghe baba iyọ ni tama le. Ẹdẹ ni rẹ lu nere do mi mẹ. Ẹdẹ ni bha ki rẹ lu do miẹn bhọ. Ẹdẹ ni rẹ lu nere do mi mẹ. Ẹdẹ ni bha ki rẹ lu do miẹn bhọ. Ọba ni ki yo, eo, igho ne ọmọ ọba ne u ki gbo yo. Ọba ne u ki rre, eo, igho ne ọmọ ọba ne u ki gbo yo. Ẹghẹ ọ gha sẹ ukpọn rrie yan, ọ gha sẹ uwa de ne owẹ, okhuo ne ọ mọ ọdọ mẹ gbe, okhuo ne ọ mọ ọdọ. Ẹ, Ebian, wẹ fine. Obokhian. Obokhian, obokhian. Obokhian. Ọ nẹ ke bhọ? Eni wo khan o. Ene ka e khian ẹdẹ, ọ ya sẹ ẹdẹ. Eye, dio, da ba sa amẹ gi mẹ. Eya do pa wo du wa, ho la ngo na de ni o. Yi, de ya de. Aba bo. Ya, bo na fia. Obokhian. Obokhian. Aba bo. Aba bo na. Bella, wẹ wo lọlọa. E mu je, i la ara ọfọ ni o, i wo la ra ẹkoa, mẹ wan ga do rẹ, mẹ rẹ do tale. Dẹmẹ ni. Ebian mẹ, Bella, uwẹ nẹki vae, uwẹ lọlọa. Eje mẹ. Ebian mẹ, Bella, Bella. Ebi mẹ miẹ na mia sẹ mi gbe ni ghe. Obu ki miẹ. Arẹ wẹ, igho ewi bha ghanran, igho ewi kida bhe kere. Ọ ma ta họn. Asumẹ ya rhie ọbhẹlẹ na o. Igho ne mẹ bhọ rẹ ye eki kankan, mẹ bha miẹn igho, ama biẹn elele. Ẹhiaghe. Wẹ mẹ aba. Ebian mẹ. Sa amẹ gbẹn wọn. De gbe. Usẹ nọ vade. Ugbo khian. Ọ duẹki. Iriọ u ghẹ ka miẹn ọkhẹ. A miẹ a yẹki, a miẹ elele bhọ. Iriọ a da a miẹ a yo, a bha ye miẹn. Igho mẹ a bha kuẹ rẹ ye. Ọ mẹ, wẹ igho vade. Ọ vade. Mẹ a gbe o. Ẹ ọdọ mwẹ ne ọdọ mwẹ, e. Ọdọ mwẹ ni rre yo, e o, e. Ọba ni ki yo, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o. Ọba ne u ki rre, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o, igho ne ọmwa. Eje mẹ. Bella. Mẹ wa na guẹ zọrọ kha wọn wọn wọn. Bella, mẹ wa miẹn. Bi mẹ wa miẹn. Ọni mẹ bhọ ye na ni, ọ bhọ mẹ rẹ lo. U da tie mẹ ghe so, u da mẹ, u ho nu rhie okhuo ba mẹ, I da wẹ nu zi egbe. Ene ọmọ ne ri uwa ebe na, ne zẹ khian kherhe. U da mẹ khe ye, ikhuo nọ bun, ma rẹ yan okpia. U da rhie ọni okhuo, u da gele rẹ re. Obọ ni ma ki ye ni. Ma ne ra ru kẹkẹte, otọ ma ki ye. Isọbọ ma na vade ni. Ọ ye obọ vbe kha na ra rẹ re, ọ yo la miẹn bhọ. Ọ rẹ da gele wẹ a rẹ okhuo suma nẹ vẹ. Isọbọ a yo nia, a bha sẹ sẹ uwa. Ugo ẹkhan wọn wọn wọn. Mẹ vbọ, mẹ vbọ. Be mẹ kira da guọ ye. Isọn ni vba nẹ, ọ le kere gbo mẹ ni, ọ mẹ kira da guọ ye. Ọba ni ki yo, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o. Ọba ne u ki rre, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o, igho ne ọmwa. Ọba ni ki yo, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o. Ọba ni ki rre, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o, igho ne ọmwa. Ọba ni ki yo, e o, igho ne ọmwa ọba ne u ki gbo yo, e o. Ọba ne u ki rre, e o. Osuma, Iyasẹ. Osuma, akemere wa. Uye me gbe. Ame ko ye ni re ba yo. Oye. Obo se. Aghe ye ya. Agogo ni, ogie ma yo nu we fi na re. Iyasẹ. Osuma. Ya, mẹ kere de ye ya. Wẹ mo ọne esẹ mhẹn nọ diọn ni. Nọ kpo. Ele ọnẹ. Nọ ru wa. Ele ọnẹ. Ele ọnẹ. Ele ọnẹ. Ọjọ ọmọ rẹ. Okay, okay. Ọle mi o khan nọ ya re bha mhẹn. Ọne ọmọ rẹ ma bhọ. Ẹdu zana ni khere. Nọ vade na. Nọ vade na. E vade dọrọ tuẹ mhan. Nọ dọrọ tuẹ mhan bu wa. Ẹ ma ta. Ọle ọ yẹ ta, ọle, iwo kọ nọ khan. Ero bọ mo tọ nọ sẹ. Ghe ni mẹ mu egbe khẹ nọ sẹ. Osuma. Ẹ mẹ da yẹ mẹ ta ma bha. Uwa ma ye. Enya. A ki si ọre khan gbe afa. Kere ba. Omumu asẹre, a lẹ bọ bu yẹ. Ramude, a ta ya dale. Ọnọ fe, ọ gha rhi igho nyanya, ọ bhi ogue ke gha ru. Iri ọna. Ọmọ, ọkẹdẹ ni. Iyasẹ. Ọkẹdẹ ni. Bha rẹkhọ lo mẹ. Ọna. Bha rẹkhọ lo mẹ. Iyasẹ rẹkhọ lo mẹ, wẹzẹ rẹ roye. Iyasẹ rẹkhọ lo mẹ, wẹzẹ rẹ roye. Agbẹfẹ rẹ rẹ kọ ki ma wẹ ni se. Wẹ a. Wa wo wo. Wẹ mie ọne okhuo mhẹn ne ukpọn zẹ ya ni, ame bọ. Ọ ye oju kpo sọ egbe. Ọ ye ba ko ni dọ egbe. Uwẹ de tọnọ. Ọ ye bi ye ni na. Ye, ai ba ko ta Osuma. Wẹ ma yọ nẹ wọ na. Ene ma khan. Aki, ọna jo ya, ọ ni ai ko na da do. Ọ na ko so. Ọ ni ai Igho ne ọmọ ọba ne u ghi gbo yo. Ọba ne u ghi re. A gha miẹ ọba ẹgbẹe na, a gbuza ma zu ma, a gha miẹ ọgọgọrọ na gbọn na. Ẹ na ta, yọ bo khian khuo. Abọse obhi o. Ọna wẹ gie okhuo ọgbọn ye uwẹ re. Okhuo ọgbọn. Okhuo nọ ghi gha sọguọ sọguọ. Nọ ri bhi ẹwọ ebha, nọ da bha re nẹ ẹbho na. Obhi a na la re nọ, ọ na yọle nọ, ọ la re okhuo ọgbọn. Ẹ mhan ta ni khin. Ẹo, ukpẹ na wẹ rẹ hia na agbọn. Ere ukpẹ na ni mhan ta na nia, a miẹ uwẹ nọ. Mẹ, mẹ o. Ẹo. Ukpẹ na wẹ hia. Ebe gbe ke wọ kẹkẹ oje. A wẹ nọ mu guẹ. Ẹ ghi okhian oguẹ. Obọ bhi a ha na ra miẹ ọmọ. Ramude wa gha shọ da da gha shọ unu mu. Igho gha ba la ghẹ yi. Ogbe ogbe ẹtẹ gene ẹtẹ gene, ebe a ta ni ghe, ọ na gha, a bha miẹ ukpa ye, a ru la gha ta ma gedi. Ọ na yọle mẹ. Aba mẹ da yu fi mhan lẹ bhi otọ. Ọ na na gbe loghe ma, ọ na yọ mẹ da ka de gho ma. Ọ bha ka gbe loghe ma. Ọ bha ka de gho ma. Ọ na wo da họle ho nọ re. Ayi sọgbọn ma na ba de yan. Ayi sọgbọn ma na ba de yan, bha ta ye ya. Ayi obo bha ya mhẹn bhọ. Ayi osa mo bọ. Obo bha ya mhẹn bhọ yan, wọ kọ ẹrọ nọ re. Ayi sọgbọn ma ba de yan. Uwa ne kere hala, ẹyẹ ọre kpo kha ba de gha yo, ẹyẹ amẹ gha yo, ẹyẹ asodie gha yo, ẹyẹ akhọlọ gha yo, ẹyẹ asodie gha yo. Eni ibhokhan na bhi avbe oghe, eni ma ka ye yo do de, bhi avbe oghe obhi o. Ade, u fẹrẹ ọkpa, ayan ọsa rẹ bhi wẹ. Obhio mhẹn. Eye egbọ sẹ na, wọ wọ mhẹn. A miẹ da a miẹ re na, egbe ọre wọ mhẹn. Eni ibhokhan ka yo do de re, ọni mẹ vbe ye yo ẹdẹ ni. Bi ọna nia ọkpa nọ. Eba tata, obhiaha nu miẹ mu re. Ọ na ta nia, ọ re ri ọne ẹkpa na bhi otọ. Imẹ nu ko ogieva. Ege a yo re bhe a da miẹ ọle. Okay, obhiaha. Eni ẹbho ta, a bhi otọ na re gẹrẹ. Mẹ bha sẹrẹ miẹ họghọ họghọ bhi obọ okhuo mhẹn, mẹ na rie ni, na bhọ ki tie amiobọ le bhọ, amiobọ le bhọ nia. Sokpan, bhe nọ ki dia emhin nana nia, bhe wẹ nọ bo ki wẹ na khian ye. Ọ nọ bo mẹ ye nene, nọ da ba ki ye, ọ na kpa ọ ki mu ye. A da mẹ na rie ọkpa. A da ki ku uku eki na bha yọn nọ, a ki rie uku eki na bha yọn nọ ko. A da na ki re yi. A da nọ ki re ọle ju ẹki ro, wẹ mọ ni igho nọ sẹ na. Igho kperi kẹkẹkẹ, ma gbe nọ re bẹ. A da na tua be kare, tua be wọ, na rọ zẹzẹ miẹ. Yo, yo, si wọ. Ọsọnda bhi olokun nọ gia miẹ aluọ re ọsẹ ni. A sa ta ẹwa rẹ. Bhe nọ ki dia rio, ewiẹ, dọ miẹ mi gho, bhi urọ rẹ, lu ebe a wẹ na re. Mẹ họn. Wẹ a, u rẹ wẹ ni mo khan do. A wo sẹ ne obọ a khọ. Mẹ vade, mẹ dọ re. Ọ ki vwe? Obhi o. Wẹ na do. Ye do. Bani ki yo, oh. Igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki rre, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Igho ne lọmọ, Ọba ne u ki yo. Igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki rre, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki yo, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki rre, Ose na bha ki gbane, sokpan so de ne ọ bha ki gbane, na da miẹn bha ka ha bhọ sa. Ọni bh'ọkpa mẹ kere, eba luẹ ye nia. Mẹ a ke a re tin, ọse nọ de nọ rẹ gba. Bha akhian, mẹ gha da miẹn, I do miẹn nọ gual'igho rẹ na re ẹbho eba. Ọba ne u ki yo, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Wa ki si wẹ, Daniel, u mu gha ni nẹ, wẹ mu ha tu wa. Ọba ne u ki rre, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Igho ne lọmọ, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki rre, igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọ fure. Ọ bha fure. Isi obọ na oyoyo ra, ọle tẹ na ba, Daniel. Mẹ ghi sẹ wẹ si obọ na oyoyo ra. Eba ta, ọle a sẹ ye gba. A rẹ obhi aha. Ọle shọ na, ima ye na da miẹn ma ye sa boshi. Mẹ wa kika gọgọ obhi ẹbho nu. Ọle a ta ni. Ọle a ta, na mọ ka da ta ba de. Ọria mẹ wẹ ki mẹ kia. Wẹ ha yọ shọ na da miẹn ke ma sa kpọ ye le fa na ni. Ina mẹ ka dia, ke mẹ ki dia. Jambe ha. Mẹ wẹ di na na talọ. Mẹ wẹ di na rẹ amie bia na talọ. Ena amie bia ki ka bhe lo nẹ. Bha dọ ta mẹ bhe kọ wa. Aye, aye, aye o. Ọmọ kia ti nene mẹ re o. Igho ne lọmọ, Ọba ne u ki gbe yo. Ọba ne u ki rre. Bella. Ẹ yẹ viẹ. U ki viẹ, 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 de wẹ ki da viẹ u. Ugbẹn I ka mẹ re na mẹ ha kẹ mẹ, uwẹ mẹ ki uwẹ de na ha guere. Emiẹn ba ra sẹ miẹn ghe bh'ọna gbọn na. A miẹn ba ra sẹ miẹn ghe, a ki dọlegbe ọna ka miẹn khẹ. Izẹro wẹ khin. Izẹro khin. U ki dagbo nọ a bẹ mu khuẹ. Eo, ugbẹn a viẹ ni mẹ bhe a viẹ, ọse ne a ki ghe ọse ọmẹ riọ. Ẹ yẹ viẹ, ẹ yẹ viẹ imẹ. Ọmẹ, ọmẹ, ọmẹ. Iwele bẹbẹ mẹn kpe nẹ. Echa rẹ yo re mẹn, obọ mẹn a miẹn bhọ, inẹ, obọ mẹn a miẹn bhọ. Ayi sọ, obọ ayi sọ, obọ mẹn a miẹn bhọ. Inẹ, I ma le ọkpa, I ma le eva. I ma le ọkpa, I ma le eva, inẹ. Ọmọ sọ mẹ amẹ. Udo na rẹ fi jẹ uko fun. Ọkpẹdẹ lọ fun ju lọ. Otọ de vadi. Bọna mẹ ya rẹ gbe. Wẹ ki yọ ne khun mu na. Agho zi mu ọghọ, a hi si rua. Obido gbẹre, a hi si rua. Eyo. Ọ da fo. Ọ na gọre, ọ da ye na nia. Mẹ ya ni dagbare. Ọ na lu fo mu na nọ bha lue. Osẹ ra vbe ohiẹn. Osẹ ra vbe ohiẹn. Osẹ ne gba na moto mo khun. Ugbẹ ra dọ vbọ na. Osẹ ra vbe ohiẹn. Ọ na lu fo mu na nọ vba lue. Osẹ ra vbe ọre. Osẹ ra vbe ohiẹn. Ọ na lu fo mu na nọ vba lue. Osẹ ra vbe ohiẹn. Osẹ ra vbe ohiẹn. Ene, inẹ, wẹ aghọghọ ne mẹn yo sha, ne mẹn dagbare nẹ. Ne mẹn dagbare nọ, nọ ka na si bhe owọnwọ re nẹ. I ma le ọkpa, I ma le eva, ene. Bhe uwa ni a ma mẹn ye zọbọ le bae. Imọ ne ru uwa ebere bhi uwa gije. Mama gbe isabu fo ne bha yele bae. E ma na egbe na gbe na. U pa de gbe ni o. Akpẹ egbe nọ bu ka. Ọnọ ma ba mọ ro wẹ mi tira re nọ. Wẹ họn mi. Isu wa ni. Ọnẹ yọ mẹ ni nọ dọe. Yọ e mẹ su wa. Wẹ họn mi ni. Ẹ yẹ viẹ. Bani ki yo, eh, oh, igho na wa banu ki gbo yo. Wa banu ki re, eh, oh, igho na wa banu ki gbo yo. Bani ki yo, eh, oh, igho na wa banu ki gbo yo. Wa banu ki re, Eo, ye imẹn mhan na ba miẹn nẹ, ọna ye, ọna yọ mẹn dore. Ye imẹn mhan na ba miẹn nẹ, ọna ye mẹn nọ dọ mẹn, wa nẹ re. Ye ki ti yu. Ena gha. Do. Ena ba ya da mu na. Kuya kuya na usiele. Baba gbẹlu gbọna ko iha wata. Gawe na ore ake obọ ni baba le ba rọ gba sotọ. Basa o iha le, ekiri a lu ọna kua. Ẹ ga da mi ni dẹ nọ ta. Ẹ nigba ikoko. Oruẹ mẹ, mẹ gha darie ẹkẹ wẹ sẹ mọ. Wẹlẹ, a miẹn ru emhin na, agbọn bhọ gha nọghọ ria, nene emhin na wẹ rẹ suẹn, mẹ nẹ bu ẹrẹ rie gba gba bhọ ye. Sokpan, wẹ pa ki nọ. Egbe a wẹ rẹ yo re bhe gian. Eba ta, ọle a ta. Ọ di mẹ ria. Ọre bhọ zẹ ne imẹ da sẹ na ni. Ẹmhọata. Ọni zẹ ne imẹ da re bhe na. Ọmọ na, emhọn na, ọ gha gi obọ mẹn si gbe obọ na yan. Isotọ kọ bha yan, ọna gbọna nọ obo. Ọre mẹ da re yọ. Mẹ imhọn obo ne a re yọ. Mẹ a re ye da ni va. Emhin re wẹ gbe ki mẹ ya. Ọ ki di ọmọ ẹmẹ. Mẹ nọ. Wẹlẹ, a khian de, a nene erhan na si obọ mu. Sọn black ma si obọ mu erhẹn igbẹn. Wẹ ya de nian, u ki de mudia. Ara. Ọna na bhe wẹ de. Ara. Obo khian. Obulu. Ẹhẹn, nẹ. Ọ ki bu o. Ọ ki bu ya jọ fẹ mu. Wẹ na do. Ara. Obulu, obulu. Ẹnu gbọ na.